Ko ne man jing yuk. Those who are watching from US. Aoshene US me lainang. Those who are watching from Indonesia. Aoshene Indonesia me lainang. Those who are watching from the Nagaland. Aoshene Nagaland kahtalan lainang. Let the true revival fire may catch them. Taokhai teman hatüo revival ütengpa catch ne mengla pongpong. Lord, we pray that. Hallelujah. Praise the Lord to everyone. May God bless you. Moilan te khao me manpha. I welcome you all in our Youth with Fire. Moilan te welcome ne menglang teman jing hatüo Youth with Fire te. I believe God is going to revive you. Yang tao tengla kahtai nang Kahwange nang üyan revive ne meng ütamkla. Today morning, the Lord has talked to me to talk our dear Indonesian people and also our US people along with our Nagaland family. Tenyih Kahwange tenap shome ütüo hatüo ngaoyangki US me ngohpu hatüo aoshene subscriber lan yunang yang Indonesia me tüope jamshe teman Northeast Nagaland kahtalan te hatüo ngaopong tamnok jingne ütüo Kahwange ngao tamyangki. What is the revival? Revival hanghi shi? Do we concern revival is something that miracles, healings, Temane hatüo concern ne mengnange temane ütam cha yashe nyahnila pane hatüo ki Kahwang lengpu tui üyong lengpu miracle healings temane nginang hatüo te revival she temane taipu. Lame started to walk, death will raise, this is the revival. Ya phaipa cha kempu kaya hatüo revival she temane tainange. That revival is something that which comes in you and you will started to perform the miracles. Yang ütam cha nang tang nang yaha chao cha hatüo paipu kaya nang perform ne meng ütampu hatüo te hai nang revival she tainange. Being in the revival ministry, our house will be built, we will get a job, we will have a very wonderful life. This is the revival. Yang ütam cha hatüo revival mo mengnang nok maimai wiyang hatüo ki nang yapan mai tüopu te hatüo te nang revival she tainange. But I want to tell you, Yangpoi tao neman te ihupu. My dear brother and sister, Tao kanpu nyanao chenaolan, I didn't say the miracles and the healings is not from the Lord. Tao neman te ipu yeji hatüo healings yang miracles hatüo Kahwang me paipu yeji she tao hatüo revival üji she tao neman te ipu yeji. This is the part of a revival. Hüyangpoi hatüo part cha ne mengpu ngohnang, revival me part cha yapu hatüo ngohnang. But revival is something different. Hüyangpoi revival la yoyo ngohnang teman yan me. So we are going to see with the book of Nehemiah. Teman moilan-e hatüo Nehemiah book te leha laite leha. The problem comes with all godly people. Hatüo Nehemiah laite laiwan te temane hatüo problems hatüo shaoshipu hatüo yimaipu chua moilan te paiyangki, moilan Kahwang kahtalan te paiyangki. The wall was broken. Hatüo wall la lanjam menge taiyangki. The wall which covered the city that was broken. Hatüo city cha hatüo kepu hatüo chanpe yu hatüo wall lanjam menge taipu temane ngiyangki. Door were burned. Yang hatüo te kapa yepu hatüo takap üsai menge taipu teman ngiyangki. No protection. Üwo hatüo te protection yenang, hatüo te telak üwo yenang. Enemy enter. Hatüo te kapu tatan hatüo üsai mengpu jingne wepalan üsai ongpu teman ngiyang. We know there are some people who can see the troubles. Hüyangpoi teman ngiyangki hatüo üsan chang shaoshipu hatüo trouble iman ngiyang kahta ütam hai lai ngohyang. We all know what kind of a problem with our Christianity. Moilan-e shingnang teman Christianity teman Kahwang te Kahwang kahtalan te hanghipa problem hanghipa face mengpu teman moilan ngi ongnang. There are also some people, those who seen the problem. Hüyang hatüo yomo kahta ütame hatüo problem hanghipa ampu bahila me problem ne mengpu hatüo ütame ngi ngohnang bai. Some people can discuss the problems. Hüyang kahta ütame hatüo problems teman mengpu Christian kahtalan te teman hatüo problem bai yong ütame discuss ne meng ngohnang bai, cha cha tai ngao hatüo jingne teman yaha me makpu hatüo jingne teman yaha me hatüo ki mengpu hatüo ngao ngohnang bai. That's what happened. Some people came to meet Nehemiah. Hatüo jingne kahta ütam hatüo kahta ütame Nehemiah tang te hatüo ngaolak jingne paiyangki. He spoke all the problems what the godly people are facing. Hüyang hatüo kong kampu hatüo Kahwang kahtalan-e Kahwang kahtalan teman hanghipa facing ne meng hanghipa teman yatu shao teman hao hatüo Nehemiah te hatüo share ne ükong wangyangki. My dear brother and sister, Taokhai tao kanpu nyanao chenaolan, Nehemiah not went run out to the people and speak. Nehemiah hatüo kia i, hatüo jingne i phat ütai kahtalan ngao. He tried to identify what was the problem. I hatüo identify hatüo hanghipa ampu pai yaphan me hanghipa ju hei wan jingne iman hatüo problems menge face mengpu hatüopa i tüone ngangyangki. Because of that, today in present we are facing this problem. Hatüo jingne tenyih teman hatüo problem teman face meng ngohnang teman Christian kahtalan teman mengpu kahtalan te. He sat down and started to pray. I hatüo Nehemiah i kahtok te kuta hüyange i yopne ükong wangyangki. God, I have sinned. O Kahwang, tao ngi okteki. My forefathers were sinners. Üpu üpalan, lenyangpu üpu üpalan hatüo paopu jingne. He began to cry before the Lord. Lenyangpu üpu üpalan ünu me ngohpu jingne she iye Kahwang shishao te peiyang iye yopne ükong wangyang. He accepted what is wrong. Iye hatüo accept ne mengyangki, hanghipa yeshupu hatüo i accept ne mengyangki. Not blame someone else. Iye aohi to blame ne yemeng. Including, aohi to iye including, Amen, myself, including myself. Hüyange üme woyange she hatüo ke ngaoyangki. I am also. Hüyange taowe ünu me ngohnang she hatüo ke yopyangki. We are also. Teman moilan-e ünu me ngohnang she hatüo ke yoppe ükong wangyang. He began to cry. Iye Kahwang shishao te peiyang hatüo ke yopne ükong wangyang. God chose him. Hatüo Nehemiah Kahwange i le ngaiyangki. To restore. Hatüo jingne Kahwange hatüo Nehemiah iye nyi she linge yelak jingne hatüo Kahwange Nehemiah choose mengyangki. What was broken. Hanghipa mengya pei, hanghipa janpin yu menge ngohya pei, menge ngohya pei hatüo ling yelak jingne. Same way, my dear brother and sister. Tüoke mu, tao kan nyanao jenaolan. Once we revive ourselves, aope teman ja me teman revive, üyin üla ja ne aope mengya pei. God says revival takes place first in you and me. Kahwang iwa, nang revival peipu-a üwangne nang hüyange tao teman üwangne revive menge yahnang hatüo inang. Then the work of revival shows from our life. Hatüo me nakshih teman hatüo revival-a nang hüyange üyin me hatüo revival yahpu kai nakshih Kahwange kahtalan-e nang me revival yahpu hatüo revive ne mengpu hatüo ngi oknang. First, we must revive. Üwangne teman-e revive ne menglak wongpong nang hüyange tao teman revive ne menglak wongpong. From what kind of sin we were died? Hanghipa ünu me teman li ngohyangki, mah ngohyangki? What were we were doing the wicked ways? Hanghipa ünu me teman, hanghipa ünu toi me teman linge ngohyangki? First thing, we must be repent before the Lord. Üwangne teman-e Kahwang shishao te peiyange repent ne menglak wongpong yang. Cry before the Lord. Kahwang shishao te peiyange teman yoplak wongpong yang. God revives you. Kahwange üyin revive ne meng pha she nang te, nange Kahwang shishao te peilak wongpong yang. Today is my message. Tenyih taowa üjingne message me phapu-a. If we wanted to restore the Christianity, nange Christianity teman Kahwang kahtalan nange restore ne, nange linge yehupu ne meng kama. This is the saddest reality the Lord has talked to me for the US. Tenyih hatüo taowe üte yonge mongmengpu ja pei ngohnang US kahtalan jingne. Even for the Europe. Even Europe jing no. Many youths, they lost their interest to attend the church meetings. Mapu youths, mapu jinlalan, mapu tangshemlan US me, hüyange, even ülao nyoijing lan shepu me hatüo ke church te attend menglaklan noi, tangshemlan noi, hatüo khümjing ne peilak yonge lost taipu ngohnang. Even they irritate from the word of God. They don't wanna hear word of God anymore. Iman-e Kahwang ngao jailak jingne yong irritate ne menge, iman-e Kahwang ngao ye jaihupa hatüo ke yong ignore ne mengpu Kahwang ngao te yonge, hatüo ke lawang taipu hatüo tangshemlan ngi wanang. Since we made worship place as an entertainment place, aope teman hatüo worship place teman-e Kahwang khümjing ja entertain hatüo place ne mengpu hipak me nang. Once we stop hearing God, aope teman-e Kahwang ngao teman-e jaine jaipu hatüo lak ya pei. Seeking our own profit. Hüyange teman te profit ne mengpu hatüo teman-e yahnang. Not shows the work of Christ. Hatüo kaiye teman-e Kahwang iye mongpu kia Kahwang toiye lingpu kaiye. His fruits. I üle Kahwang üle kai. His nature, His character. Hüyange i wanglam, hüyange i jing character, i jing nature hatüo üshei teman-e mahpu teman yenang. Everything depend on the miracles and the healings and the prosperities. Hatüo üshei teman-e depend ne mengpu hatüo aoshe ne miracle ne menglak, hangshe ne healing phalak isa. Hatüo sara teman-e depend ne mengpu kaiye. As in the modern way. Hüyange hatüo modern teman-e modern culture me teman kempu kaiye. We forgot to teach the first way, which is repentance. Teman-e bi vunpu ja hipak hatüo repent. Üwangne nang repent ne meng tao shihpu hatüo teman-e, hatüo teman-e bi taipu hatüo teman yafan me teman hatüo nginang. We were the reason for our life. Teman jingne teman reason kaiye teman üyin mepu teman nginang. We didn't know it. Teman nyeshempu kaiye. We didn't repent. Teman-e repent ne yemengpu kaiye, Kahwang shishao te teman mong yeleppu kaiye. We are living with the old culture, with the old kind of a traditions and the characters of our life. Teman mong yelep, Kahwang shishao te ütengpa mong yelep. Teman taipu kia teman lingyangpu traditional me teman kempu teman yafan ülang me mu teman ngohpu jingne. Yafan ülang me mu teman kempu jingne. Teman ütengpa mong jang lepe Kahwang shishao te peipu jingne. Tenyih teman mengpu kahtalan Kahwang kahtalan teman shaoshipu teman nginang. We need today repentance. Tenyih teman repent, hatüo mong leplak wongpong yang. To build the revival wall. Hatüo revival wall, hatüo meng ütaipu janpin yu linglak jingne teman hinyang te nang hüyange hatüo mong leplak wongpong yang. We are going to pray right now. Tenyih taowe nüman jing yuk. Those who are watching from US. Aoshe ne US me leinang. Those who are watching from Indonesia. Aoshe ne Indonesia me leinang. Those who are watching from the Nagaland. Aoshe ne Nagaland kahtalan lei. Let the true revival fire may catch them. Tüo kai teman hatüo revival ütengpa catch ne menglak wongpong yang. Lord, we pray that. Hallelujah. Oh, Kahwang, tao nüman jing yuknang. Lord, we believe there is something happening right now. Oh, Kahwang, tenyih hatüo üteng lak katai nang ka ütem Kahwang nang te chun glass. You are touching these people. Hatüo kaiye Kahwang nang chun glass. Lord, help us to overcome from our hidden sins. Oh, Kahwang, nang hatüo üshei tangman nang yana tamba hatüo ünu me ngohpu. Lord, transform us. Oh, Kahwang, nang leyo jai tamba. That we can be revivalist generation. Hatüo kaiye nakshih teman revival generation ne meng olak jing. Hallelujah. Oh, Kahwang, hallelujah. Oh, Lord, we pray that. Oh, Kahwang tao. We want to see something change in our churches. Tenyi teman hatüo teman yum nok yang teman kamcheng Leja ibu teman ngi hu. We wanted to see something change in our Christian life. Teman hatüo change teman kata teman Christian kata yan me change teman ngi hu. Lord, let we die, let you raise in us. Oh, Kahwang nang yan teman mengo ne tam pha, teman mengi ne tam pha. The greatest revival, oh God. Hatüo greatest revival teman mengi ne tam pha. When we die, you live in us. Teman au batai yangki, teman au beli yangki, hatüo nang teman üyin jing, teman jingne nang. Nyi she üyin yang üyin. When you walk through us, talk through us. Aope nang teman jingne kiam yangki, hatüo ki teman te ating ba nang ngao shaki kai teman ne ngao yangki. And this is the time is coming over US. Tüokhei hatüo hipak ngohnang US jingne. Hallelujah. Oh, hallelujah. I see that there is something greatest revival where a lot of the true prophet like Samuel is going to arisen. Mabu tao ngi ok yangki hatüo kia, mabu hatüo Samuel kia, prophet mabu hatüo kia ngai kelak se. They are going to speak to the Eli. Imana hatüo Eli te ngao kelak. They are the chosen generation. Hatüo a chosen generation ngao kelak. Oh, Rabba Shamtene, we see the apostolic generation is raising. Apostle generation teman raising ne meng wanang. Who is going to teach the truth of God. Au hian ateng bak ngao shaki ngao pong tam nak chena Kahwang lilak. Mabu tang semlan ngona. Repent. Mong lup tao Kahwang si so te pai ang o. His kingdom is coming. I ang jeng pei ngohnang. Let's be the part of it. Tüokhei hatüo me teman-a part ja ne meng ok lak jingne. Let's come together. Moilan ja man kum jup ja ne meng. And build the wall of prayer. Hatüo kaiye teman moilan kum jup ja ne meng yang menge ngohpu jan bin yu teman moilan leng lak jingne. Prayer of not that we may get car and the home and the houses. Nang Kahwang jingne nange yop wa o. Nange itlam ja tao lak jingne nange ta yop. But prayer of transformation. Hüyangpoi nang mong chang lep pu phei nange yop to Kahwang. God, you save my people. O Kahwang nange katalan nange save. You save my family. Nange noksalan yane tam pha. You save my nation. Nange jalan yane tam pha. How people are living in the darkness. Hang ka katalan wang nya me ngohnang. Lord, you break their chains. O Kahwang nange hatüo wang nya me ngohpu katalan nange yane. How the people are in the drug addiction. O sana anu ha yang me hatüo drug addiction me ngohpu lan. How the youths are destroying their lives. Ang sana tang shim nan meng ngohnang. Oh Lord, you save them. O Kahwang nange iman yane tam pha. Through us. Teman jing teman. Let that we may build the wall of prayer. Hatüo kaiye Kahwang-a teman-e menge ngohpu jan bin yu, hatüo jalenge yelak jingne teman Kahwang nang wong saki ya. Let God bless our nation. O Kahwang nange teman jalan nange me yane tam pha. In Jesus' name we pray. Kahwang men me tao yop nang. Amen. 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 My dear brother and sister, Tao kan bu nyana chena la. I don't have many words to speak you, Tao ema meiyange ngaolak jingne word shin nang. But I want to tell you the revival first come in our life. Hüyangpoi tao numante ihupa revival, üwangpa revival-a teman üyin me peinang. It means when we died, we revive now. Tüokhei, aope teman nyi ja me liyape lipei me petei teman-a, hatüo üyin üla ne mengpu kia, Jesu Khrista iya, liyang phei me i üyin üla ne mengpu kia. Teman ünu me ma ngohpu üyin üla ne menge yangki hatüo te, teman revive ne mengpu ngohnang. Nang ünu me ngohpu-a, hatüowa shaji nang nyi she hatüo tokphei te nang lei yeyelak wongpong yang. It transforms us. Nange ünu ja me wünne tüopu hatüowa, nyi she lei yeyepu nange transformation hatüo transform ne mengte hatüo kai nak shi, nang me revive ne mengpu hatüo revival hatüo nang ngiklak. It restores us. Hatüo kaiye nang üyin üla ne restore ne mengpu ngi. Then whatever you speaks Hatüo nang hanghipa nang ju me nang ngao yapei. By the Lord, Nang Kahwang men me Kahwang ngao, nang Kahwang shaki ne mengyange nang ngao mengyange. Happens. Nang Kahwang shaki ne mengyange nang ngaopa jane nang ngao nyehu, hatüo nang me ngaiklak ai. May God bless you. Moilan te Kahwang meimanpa.